هذا كان مورا. هذه أمورة، ايش اسمه؟ ايش اسمك؟ خذ. حماد؟ كيف حالك؟ اسمك؟ كيف حالك؟ الحمد لله على السلامة. الله يسلمك، الحمد لله. الله يسلمك. كيف حالك يا أمورة؟ شو اسمك؟ يلا، خاطرك ليا. روحك لعمي. الله يعطيكم العافية. شو اسمك؟ عربية؟ كيف حالك أخوي؟ كيف حالك؟ لبنان؟ حالك؟ شو اسمك؟ زميل. كيف حالك؟ حالك؟ كويس انت؟ السلام عليكم. كيف حالك يا عمي؟ شو اسمك؟ كيف حالك عسل؟ ايش اسمك؟ جنة؟ كيف حالك حبيبتي؟ ايش اسمك؟ يا اخو ولا حجار. الله يسلمك، الله يخليك معنا. كيف أمورك؟ الحمد لله. كيف حالك؟ كيف حالك يا أمورة؟ الحمد لله. برضو مع بابا، ها؟ ايش اسمك؟ تقريبا. يا سلام، الله يسلمك ربنا، حياك الله. الله يسلمك. الله يسلمك. كيف حالك يا أمورة؟ يلا. ايش اسمك؟ ابراهيم. الحمد لله على سلامتك. شو أخبارك؟ الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. شو اسمك؟ شوشو ولا شوشو؟ حالك يا سيدي؟ أهلا وسهلا، الله يسلمك. عوضناكم الحسن. كيف عليك؟ لا. والله وراك. بارك الله فيك. شوي شوي تقيل الدنيا. يعطيك العافية أبو فضل. الله يعافيك. السلام عليكم. كم من بنت في؟ خذ هنا. طلع عليه، طلع على الكاميرا. هذا أحلى حج في المنطقة. كيف حالك؟ الحمد لله. كيف حالك؟ الله يكثر خيرك. شطور.